Cha continuar. Manguchi ka nangu, oi, no era que ya manguchi ka. Marü ka na guchi, marü ka na guchi, ok, número 7, número 7, ok, ok, automaticamente tecla na reiniciar ka, não é? Marü, marü ka na anke sample ga na. Na ritmo, bueno, ya. Ritmo de cumbia, tem que colocar cumbia. Pero americana. Gitu, ritmo. Power Boys aí ka, já tá de criar ka, antes ka. Wane ka nge gata, na vídeo pexna me, pena curtir ka, pena comentar ka, ta ku ñaa arü nixĩ ka. Wane ka pexna arü ka, na ka guxü̃ chama ka ki i dica na inga ka, na moxẽ ka, pena ba grande. Talvez te lança pa na, marü de pexna agora, mano, moxẽ.